Zong sau zo kale. Tuni Topa, tha an vak na ci tong i ki hun zang ki te. Bek dong ma tu kum sung ah tha 11 cin ni ki kia. Tuni na hun ka zak te siang lungdam ka kan. Ciang tuni hanthotna ka zak na tu sung ah ngaisutna, ciang tu in ciang ma Bible study sung khel teng na, za va te, tasia ciang na, tha ka nga sak na, tasia ki peuna, keima ki ngin na, dong ki si lui lam ni ka na, tasia hong sak na, tua sung ah, Bible study sung ah, Pastor te Korea pastor pa Samuel Chu na, ama hong ziam cile, he must be born again, ci na piangthak tu hi hong ci hi. Tua sung ah a kammal, ka thang ah, ama kammal ka zong. Tasia bang ziam cile, ama i hong hanthotna sung ah, Johan alian 1 ano 1 pan a kuan hong simsak. Tua ciang na, Johan alian 3 no 26 na sia hong simsak, tua ciang na Ephesian 1, 13 na simsak. Ciang na sia pan na sim lo Rome sung pan na, khat vei pan na hong sim. Korintu masa 15 no 1 pan 4 na ci. Lai Siangtho nam nga hong simsak. Tasia duak te hong pau kammal sia na ciamte tha uh ziam. Tasia sung hong tawntung kammal sia na ciamte tha uh ziam. Tasia tuni na, ka cin sung hong khap bel hi bang ci ziam cile. Hi te na zak ngei sa uh hi ci. Zak ngei ngawl nu ziam, zak ngei ngawl nu ziam hong ci le. I zak ngei sa uh hi le. Na piangthak tu hi ci zong, i zak ngei sa, tua le piangthak le. Piangthak. Tasia i ma te i va le. Tua sung ah, bang pho lai lau khiam cile, khatvei lai za sung ah. Pawlpi tasia amate pawlpi pastor seam tu sia, lai ciang tho hong te na siau im. A siau zawk ciang interview. Pawlpi upa teng na, deacons te, board of trustees te na, interview vawt. View na sia ta vawt zawk ciang ama i upna hi zong, ama kalsuan na hi zong, ciang ama kingin na hi zong, ama pilna hi zong. Mun ta, za mun ta, olim ci sia sia, ta teng a sit zawk ciang na, pawlpi kiam sia na, tasia sia probation period ci a, a san khan ta vawt ta koi. Khatvei lai tangval khat sia sia, Baptist Theological Seminary pan na, lai zong sam pan na hong hong zawk ciang ama zong mun khat tum tu ci sia. Ama sia ciang thak ma khat di, tasia na, tua sung ah, a in ci vawt zawk ciang, Nipi ni hun zang sak ci. Hun zang sak le, in lai pastor pa i hong hilna ki kia zo, sim ci sia thu ci lo, ngupna thu son. Ngupna thu son na te, pawlpi mi ten iksak peuma. Ngupna thu son ta na iksak peuma, sia na, ama sia khan pai ci, khan na Nipi zawk te kipan. Ena, cia zawk cia ma, khan sia na, kum 1 zawk probation period cia, sang khan man tu zawk te pawlpi mi ten dei nawn ngawl. Dei nawn ngawl na, tasia bang ci ziam cile, pawlpi upa te na, nasep kong piak tu lai pastor, nasep tu kong piak tu lai a, na sermon sia, tasia taw kibang bebek a kum tawntung son thong hi sia sia, tasia cimtak lawh kuai, ta nang koi nawn kong tu hi ci. Phamaw bo ci pe. Kei tasia kong son tawntung sia sia, kum 1 tawntung hong son ko zo va, noma khat le ki khial ngawl lai, ta ne tasia kong son lai ci. Nong koi lai le son lai vang ci. Ena khat pe. Ei pawlpi sung sung Rangoon pawlpi kong maw lai na, tha lam ah ngupna thu, ngupna thu maw bo. Ci na mopuai, inn thungen ci, ci theampo ngupna thu son na. Ngupna thu bebek ci sia zong pawlpi te sia ngupna thu bebek son po hi bang na, tha lam na, an khing bebek hong lui tawntung ci. A tham ma sat tua zong sat tua zong maw sia na, hong lui tawntung ci. I son thu sia thu cing. Sia pa i ci bang ma na. I zak ngei sa hi ta na. I zak tawntung thu sia tasia mai bek za. Dang, leitung thu ci va ko kong te e. I nuntakna te bek en la. Sia kong te kong mang. Ka nuntakna thu hong son ni na. I society lo ki sai. Lu mu hi ta na. Ta za hong o lam. Kong ma ki cin ngawl bel na teng i pai pe. No ki cin mun hong ci va ko keng kong ma ki cin ngawl ci ta na. Tasia son sia bang ma thupi ngawl. Leitung nuntakna thu, ci le sa nuntakna thu, son tu hi le. Zak belien ciang thong hi sia sia, cina le nuntakna ki son tu hi ci bang ma. Ezekiel sia ma ci bang ma na, cina thu, tu na nuntakna thu, son tu man, tasia ki son ngawl, tua ngupna thu son ngawl bo. Sia pa na tu in na, tua thu hong son hi. Piangthakna ci sia, nundan na hi. Ciang na, i cina pan na suatakna. Ena tua sung ah di sak le leau sia, tam ngawl le za i khangno te liet khong te na, za uk tha pa, Chairman pa ina, ci na kip ze. Tu sun sung sia Thanksgiving ci. Piak tu, piak thei tu Pathian hong piak. Tuni i lungdam ko sia bang thu pi bel ziam ci sia thu ki sia pa ta na. Hong mang nia na, tua sung ah ngupna thu ki son. A tel le tel ngawl sia Topa le tel sak thei ba ko ka son thei za ka son hi. Hi zong na, tasia sung ah son thei na hong pan hi kom na, khangno te zong, mai lam sang ah, ngupna sung pan na hong kalsuan na. Tu in sia pa i ci bang ma na, a piangthak takpi na, a kalsuan hong suak tawntung na tu. Tasia sia, tasia sung ah nasiam thei khel thei, tasia ma ki son thei kom na, a lungdam huai bel thu. Tua sung ah, tuni ka teal Lai Siangtho sia, Johan alian 11 ano 25, 26 na. 25 na sia sia, mi thi om khong thang nong i son tawm nuam. Keima na, suakta nuntak tawntung na thawkik na ka hi hi ci sia. 26 na sia sia bang i ci le, Topa Jesus um thiam po na tawntung nuntak na sung ah nungta, a thi nawn ba tu hi ci sia. Tu zing Sia pa son sa ma hi. Hi sia mawk bang tu ni na, pulpit tung pan a son tu dang om ngawl. Hi na, pawlpi a tam zaw tu bang na, in tai ka ci zan kum, Sizang pawlpi sung bang sia sia, tu kum sung kho bang ngupna thu ki son ngiat nawn ngawl, ki ci leleau. Ka ve lai ngupna thu bek son ci tu te, ngupna thu ki son ngawl ci leleau. Hi na, a mi te sung ah ki khial lim. In tai na pastor a thak sia pan kum khat dong hun kong son sia noma ki khial ngawl kong. Kong son kul lai hi ci bang ma. Tu zong ei pawlpi sung zong son ma zong kul lai tu. Son to to, son to to hong kul lai tu. Sia sia a thupi bel tu zing Sia pa zong na hong phawksak a, a pianthak na thu hi. Tua sung ah, Sia pa i hong ci sia, Lai Thiangtho hong sim zo, Lai Thiangtho i sia sia na zak ngei sa, zak ngei zo pi ngawl nu ziam hong ci ve. Tasia na tak na khai. Zak ngei napi tu ni na bang tel thei ngawl ni ziam? Son kik kul, Lai Thiangtho i sim zo, va tu sim bang, i ngaisut na teng tu na i makai son thong na. A ci nop sia hi tu. Dai na ha wa pa na te te kan sung ah ziam, Salam 42 na sung ah, sakhi le sanang te na, tui du hi ci ni sia, Lai Thiangtho a thuk ni sia mu. Lai Thiangtho ka i ngaisut sia. Mun ni ba om lian hi. Thaa thu i ngaisut tu le, leitung thu i ngaisut tu. Sakhi ten tui du, dang tai te tui du ci sia sia, i ngaisut bang na, i mu sia, lei tui sia. Tu ni ta ma, man hin te tai ngok ta, kho ma, tui ngai tui ba ba ki du. A thang ai te sia sia, tasia ciang ta man Lai Thiangtho i sim tha le mu. Te te, Lai Thiangtho sia sia, a thuk zaw i kalsuan, i ngaisun kul. A hiam te sia ci na hi ngawl a. In tai ci bang man na, hong san sai no man te le, a tui du na sia, tui du hi ngawl na, suakta tu. A nung pan na, a vawtsiat tu, a that lum tu na, a nung a zui, ui te hi zong, sawai te hi zong, te pan na a suakta tu, a khon ni sia, ki zui zo nawn ngawl tu na, tui luang te sia kan tan kul le, suakta, suaktak na. Te sia tu na, Topa i lai sa na na pai sang, hong hil na. Te sia sia a thuk zaw Lai Thiangtho et na taw, i ngaisut tu. Tu ni zia sung ah, hong ki son. Piangthak tu ni hong ci sia sia, o, piangthak tu kisam ka leu e, ki ci te, a ci ngawl kuama om ngawl ci. A hong i piangthak zia. A thuk zaw lak na sia te sia. Eima pianthak na tu sia. Ki lak na tu sia thupi zaw. Tua sung ah tu ni Lai Thiangtho khat sung zong ah, i ngaisut kik tu na ka dei khat sia bang ziam ci le, Lai Thiangtho sung a thuk zaw, i kalsuan na tu sia a thupi bel hi. Lai Thiangtho te mun khat sim te sia u po son nop tu zong. Tua sung ah, Topa Jesus na, na ngal te na tai 1 pai hong sawl le, bang ziam ci tai 2 pai in ci. Rome hun lai history sia, thu khat om leu. Hi na Rome hun lai ah, a ngal te ci sia sia, Rome ngalkap te. Bang Topa Jesus son le sia, a ngal te ci sia, a tu na, te pi lo te tu na, tuan ma pai. Te sia i ngaisut thei tu. Tua sung ah, Rome te upadi sung ah, Rome ngalkap, na ngal te khat na tai 1 hong sawl le, tai 1 ma pai tu bek, amai Rome upadi te sung ah, tai 2 pai thei na thu om ngawl. Te kom te son na hi bek Topa Jesus. Tai 1, ei tuan na sia, tai 2 pai sia, ki niam khiak na te pai bek tu ci. A hi le te i ngaisut na taw kom lian ni. Ki niam khiak sia na, tai 1 pai sawl le ci sia, ei ki niam khiak ke tai 2 pai tu, tai 3 pai tu ci. Topa Jesus na ci na te sia hi dik tak ngawl. Na ngal pa Doaimang pa tai 1 pai hong sawl le tai 2 pai in ci sia, tai 2 pai hong dul leng, Rome upadi ah ngalkap te sia, a bochuk te na ayi yu tu tong hi le. Tua kom tu ni na ngal pa na tai 1 pai sawl le tai 2 pai in ci, thuk kik in ci na hi zaw hi. Ki niam khiak in ci na hi. Na ngal pa na zaw na tu hi na, ama sia ayi ki yu kik tu. Doaimang pa na tu ni, mihing te sung ci na hi ngawl le, Topa Jesus kammal sia. Eima i mihing level sia taw thu son ngawl. Na ngal pa na tai 1 pai sawl sia Doaimang pa na hong vawtsiat tai 1 hi le, ama a thuak kik na tu tai 2 pai. Rome te upadi taw ki ayi yu. Te sia ci nop na. Te sia ma hi ngawl na biang langkhat hong beang le a langkhat ngat in ci. Ei ngaisut ba maw. Te sia sia a ki niam khiak na ci ki tu ni. A langkhat beang te langkhat ngat. A hi zong, Rome hun lai na, Topa Jesus hun lai, upadi sung ah, Rome te a lo sia sung ah, bang om ziam ci le, mihing khat sia sia, khut zap thiat ba tu beang te. Hi na, i ngal pa na hong beang hi le, i biang langkhat ba beang. Hi na, a langkhat ngat in ci. A langkhat hong ngat a, i ngat a, hong bet na tu sia sia, ziat khut a piak ka bet tu sia sia, i nung ma pai kul, i nung ma pai ba hi ci hong bet kul. Leu te ziat khut sia sang ta bek. Zawk sang ta ki bang. A lang khat ngat in ci, ngat. Pai ba ngen ma, a bek sang ta bang, bang ci ngawl, bang le ma, a zong ma u ku di za, zui ki zui tu zui. Ciang na a nung pan na pai ciang hong peak ku, nung sang pan na nau ma hong peak sia na sal hi ci, sal te ngam tan na. Tua ahikom doai mangpa sia na sal suak bo ve ci na hi ci. Na Lai Thiangtho i, Topa Jesus i ci kammal te sia. A thu zo, Lai Thiangtho sung a thu zo Topa ci na sia bang ziam ci i ngaisun te. Tua ahikom tu ni, nang, tu ni na piangthak zo zo mong ci sa. Piangthak tu kisam peu ve, ci di di a tu hi nong. A ci nopna pi sia sia, tu sia sia. Piangthak na nang tu. Pi nai tai sa, liang kai, kammal pau khat sia sia, khat tung, khat leleau ve. I pai ngiat sia, ngiat sia, i kam i ngon, pai tatak, tu sem tatak ci sia, mong ngiat sia, kei dang nong pai, kei, tu ni na piangthak na nang ol na. Piangthak ngiat ci dong hi bo, te dim kam hi te. Piangthak na na. Piangthak tu kisam tatak. A na na sia din mun ah i din tu. A hi le ci ziau ci ngawl. Ziau na, Lai Thiangtho ci sia na ki pe na, ngaisut tu sung ah, zaw sung ah. Topa Jesus, Tapa a sam sia po na, a tawntung in nungta tu hi ci sia sia. Hi ka leu tha, tawntung tha sia ci ngawl, ci bi, ci ziau ci ngawl. A tawntung in nuntak sia, ama hong piak sia tatak ma na, tawntung nuntak tu sia te thupi. Tua sung te nan piak na sung ah, ka leu bi, hell i ci sia ma, Topa taw kikhen na hi sia le. Hell khuk sung, mei khuk sung ah, khuk nal, sa nal sia sung om tu sia sung, a nau sung te sia hi pe, te sia sia a thupi bel hi ngawl, a thupi bel sia sia Topa Pathian, hong vawt Pathian taw kikhen na sia sia, doai mangpa khut sung om na le, doai mangpa party sung ah ki om hi, Topa party sung ah om na tu na. Te sia tu ni na kisam hi, Topa Jesus sang ing, piangthak zo ing ci hang na, piangthak takpi ngawl a. Zaw sung ah, Pathian ta i suak kik tu sia, te sia u na, a Tapa hong pai. A Tapa i ci na, i sanna sia sia tapa suak na, ta suak na. Ta suak po leang tawntung, Topa Pathian in hong paisak sa, a ngam lua tu zaw. Ama ngam sia sia bang, tawntung nuntakna, tawntung kilemna. Lai Thiangtho bu a kipat pan a tawp na dong en nung en leang, a kipatna ma theng kik le. Kipatna bang maw pan, Pathian in Eden huan vawt a, Adam vawt a. Tua sung ah ama taw fellowship taw om ba ziau tu. Khakbel ciang leitung sia tu na sia kei tu ei om laitak maw, khakbel ciang ahile leitung sia sia mei sa taw kia le kang cip tu, koisung theng tu? Ama taw om kik na tu le la. Eden huan theng kik tu leleau. Kipatna pan ma tawp le sia dong kipatna ma theng kik tu sia a koi. Mihing te sia, a kipatna ah Topa thu ni ngawl ikom na, kipatna pan hong ki pua. Tua kipatna cia kik na Topa ma in hong vawtsak kik a, tu in tua leleau Eden huan i cia kik kul tu. Te sia sung ah Isaiah ci bang ma in, ngul te le tuu bok, sahang te le, e ma ngau mo pai bang hi le tu, bangma, amate in kam le tu pau ci na peace ah ki om thei le, nying cha di. Kilemna taw om te ci na hi. Te sia theng kik tu leleau, a vawtsa sia sung ma ah theng kik tu. A kipatna sia ma ah theng kik tu a, Topa in vawtsa na. Te sia sia Ama ta i suak kik kul le. Adam le Eve vawt laitak in a, vawt bit pua sai. Buan pan a vawt hi le. Tua buan pan a vawt sia, a lang, Jesus pan na bang suak ziam ci a, buan sia sia ta hong suak kik. Kawl te in phan sin daw ya, phan sin shin, sia maw, phan sin daw ya. Creator, na, creature. Ei tu laitak sia creature hi ni, hong vawt hi ni, te sia Ama ta suak kik, te sia na. Jesus tungtawn in suak kul. Jesus sia sia i ma pom thei hi kul le. Jesus i sang na le, te ciang ah Jesus din mun sia hong koi kik a. Eden huan sung ah theng kik tu, Ama deina ah theng kik tu na hong koi. Tua sung ah, tu ni thupi bel kong son nop sia sia, i tai ci bang ma na, na za ngei ngei hong ci, i kammal, i zak ngei te sia tu ni na bangbang in i nuntakna sung ah apply tu hi maw. Hi na, tua sung ah Luka 5:1 pan sim suk leang. The first calling ci a. Topa Jesus, zaw sung dong bun dang na khai ve dang dong ni. Te sia tang nga ke ma tan hong sang kik tong. Tua sung ah Topa Jesus sia sia Gennesaret a i ci, Galilee a hi maw, Galilee tuili sung ah. Te ah ho tu na pai, a nungzui te in zui vun vun hi. Tua sung ah tui hui ah ngunkuang ni mu hi. Ngunkuang ni sia sia a hawm in a ko ma a hui ah. Peter le a lawm te teng sia sia a ngen po sil, a ngen po pho hi le. Zan ko te ah a ngen pai a, tua sung bangma nga ngawl tan taw om laitak. Topa Jesus theng ciang, Topa Jesus in Peter tung ah ngunkuang pai tan ci na. Ciang in tui sung ah pai sa to pai na te ah. Te ah ho man zawk ciang, a bang ci lui lam ziam ci le, Topa Jesus in Peter tung ah, tui thuk na zin na za. To the deeper life, deeper water. Go into the deep ci, a thukna ah pai in ci zong. Zan tawntuk a nga ngawl Peter. Zan ah pai a nga ngawl. Topa Jesus in sun ah pai a, sun ah sawl sia banghang hi ziam? Ngasa pai te in zan bu in ngasa pai ei sang long tu na, ko no lai kong tui le hi nong boi, ngen pai thei tu hun ciang ah, zan vei ki pai, zingsang mun dong ciang ah, li vei tuili ci kong mol bem ko to ko mol to su kong mun dong pai su na, ki pai sung, mai ngunkuang ki hang ma, ngunkuang sung ma. Tasia na, ngunkuang pan hi zong ciang na, lim khai vak la bon man tu lai, ama siang sung pan, ngasa pai kawm, vak ni tawh pai, zan vak ki pai. Zan vak nga pai ka san na, tua Peter zong zan ah nga ngawl ka san, Topa Jesus sun tang ah pai a sawl lai tak a man hi. Bang hang ni? Bang hang ni ci Topa i တရားဟော na sia sung ah mang ngai lo. Tasia sung ah Topa Jesus i a vang teng le a hina sia mu. Tuni ei Topa Jesus na ke hong tha po mu na ma tuni hong ci sia. I um thei ngawl ciang, ama vang mu ngawl zong. Hong mu thei tua pa hi ci sang ngawl hang. Tuni um ki ci zong na, ki muang zo ngawl, ki piangthak zo ngawl. Tuni tua piangthak thei na tu, i tel na tu na, tha hong hu tu na Tha Thiangtho tawh pang ngawl, hong koi zong tu zin na, sa pai ci bang. Tua Tha Thiangtho po pan hong telsak. Ama hong mu thei tua pa tatak hi ci sang ngawl hi kom. Tha Thiangtho pang zong na hong tum zo ngawl. Tua ciang suak ding na, te dong na, ki ngaisun ngawl, ki peu ve, a ci sia ki koi, i om mingming le. Tabang i dong ngawl na, a thu sia bang ziam, a kammal tum ci ta, i ni sia bang ziam sia. I kan ciang a, i man a, i nga, i nuntak khua, i sung ah Tha sia na om ta, Tha Thiangtho tawh pai, i nuntakna sung ah, tasia, i sung ah om ciang na, i sung ah om Tha Thiangtho sia, a lang ngei ngawl tu kom na, tawntung nuntakna sung ah pai hi. A lang ngei tu tha hong tum hi buang. A lang ngei ngawl tu Tha sia tawh na, ziu sung ah i phet. A lin kha nawt sawng ne tum na sung ah ci bang ma. Tasia hong khak law i ci. Tha Thiangtho tawh taseik hong khak ci sia. Na sung ah om sia Tha Thiangtho hi zaw. Tua Tha Thiangtho sia hesak za na. Tawntung nuntakna sung ah tua Tha sia a pai hi. Tasia kom nang suakta zo hi ci sia. Tawntung nuntakna sung ah thi nawn ma tu zo ci sia. Tasia. I tha thi nawn ma. Ciang i dai tha ma dau na te. Topa Jesus ci te zawk a thuk zaw na, i ngaisun tawntung tu a. Tua na dai Peter sam na sia. Peter na pai, hi ngasa pai. Pai ciang na, a ngunkuang te ni dim le na nga hi ci. Bang za ta lamdang sa ziam. Ama na, Topa Jesus sia, a To tatak hi, a pe thei pa hi ci na. A mu ciang na, a sawl na sia ni. နှုတ်တော်ထွက်စကား ကွန်ချပါမယ် ci maw Kawl kam na. နှုတ်တော်ထွက် ci ciang Jesus pan a kam pusuak a ci zawk ciang i na. Topa Jesus na sawl le kop na pai. Yinne ya. Zang ne te zo te bang om le leo ciang, tuni ei Tapidaw nuntakna sung na se ta ni ngaisun tasia. Tua ngasa za pai zo ciang. Thupha sang law ve. Tua thupha sia a cet po ma a ngunkuang hawm sa mi be, tua sawl pai ngawl le tua pa pi cet tua pai sung. Tu pai na pai ci le ve, nga thei tu na pai ngawl na, ama a hina, ama i တရားဟော sia za sak masa, နှုတ်တော်ထွက် te sia za sak masa. Tuni Lai Thiangtho. Lai Thiangtho sung ah Lai Thiangtho ta Pathian kammal hi ci i sang na tua sia thupi masa. Lai Thiangtho ci lai sia thiangtho, koi thiangtho. A nungta kammal, Pathian kammal hi ci ki sang. Pawlkhat bang na Paul lai at sa, Paul lai le Paul lai, ama bang mai le nungzui pa bek ci ma. Ciang na Topa Jesus ngawn nung ma ci le sa ta hong piang mi khat mawk ziam ci tu lai tak na ming liberal pawlkhat te na upna hi. Lai Thiangtho sia po a ki at hi le. Hi ngawl, tuni na. Topa na ama i Tha Thiangtho vang tawh ki atsak lai hi sia. Topa hong pakui na tak ma hi ciang na. Na thinsung ah ni ciang, ama hong son thu ki tel a, thupi la, ki tel a, tu ve i la. Ciang na i tawntung nuntakna tu sia, la ki tu nuntakna sia. Tasia dong ta tawntung dong ta na suakta kam ma ci ciang na. I khan zo zawk ciang hong ki son bang sia. A dei na tawh na i tung ciang na, Tha Thiangtho Topa na hong telsak tu ciang na, a ki piangthak takpi nuntakna thak sung ah lungmuanna ki om thei. Topa Jesus na in lai a leitung ah piang na thupha te pia. Topa Jesus Peter tung ah na ngunkuang pai ci ciang, pai ciang na ngunkuang tak mama bang na ta ngasa pai khat tu lungdam tu zan tua tung ah. Ciang na Topa Jesus na tua ama i upna sia bang za, Peter upna sia bang za ta lamdang ziam ci le. Ama i khan tawntung a nuntakna mun tuili hi. Koi sung ah ngasa, koi sung hun lai tabang sa om tu ziam ci sia a he kilkel sa. Tasia Topa Jesus na sun lai pai sawl lai. Tasia a nit ngam na sia bang hang thong ziam? Tuni tabang i nit ngam kul. Hi thei ngawl tu ve ci sia tam peuma ve zong. Topa Lai Thiangtho ve ciang. Tua Lai Thiangtho sia. OK tu ve, hi tu ve ci a sang thei na sia. Peter kung ah thupi bel sia. Topa Jesus i တရားဟော ciang, Topa Jesus i son kammal sia a nit na sia. Tuni tasia um ma. A um a man sia. Hong pe thei pa hi ci na. Tasia muang tatak hi kom na. A sep ciang le tabang man nga. Ama thiamna sia suang hi ngawl. Ama thiamna tawh a kal suang hi ngawl. A hi hang te do te thupi mama khat sia bang pa ziam ci le, Topa Jesus na, Ka nung zui tan, ci hi te maw. Ngasa le nga zo, a deina teng le nga zo, leitung thil san ta le a kicing na nga zo. Hi ka le Topa Yesu in a, te sia ma siam zo in ci ngawl. Keima nung zui tan ci. Keima nung hong zui tan a ci ciang Peter in, a response na sia, a tung pianna sia, a zawkikna sia thupi mama. Tu ni i hi dinmun na sia. Ama nuntakna, tua na a nopsak bel, tu masa a dim te ama sia nusia hi ma. Tu ni nang le kei i nusia ngam takpi tu, Topa ni. Tua hi ta na hong ki obvious sia leitung bup tua hi ta. America zo i thetna dong ba hong theng. A leitung bup ah hau belna mun bel America theng nuam a. Kawlngam pan a, pawlkhat bang sia sia Mexico pai, te bang Mexico bang pai, bang sia pai na tua 96 kum le 86 kum ka na om mo, travel ci, tia sia sung ah ting za khat kong ki pia om mo, Mexico theng kul tua, zeng zeng ne sat pai zen tua pan a, asylum na tung ah bang a ci. America thet nopna. Tua America i thet nopna sia sia, leitung thu hi. Leitung nopsakna sia. Zo tu theng zo. Tu ni in a, Topa Yesu in missionary ci a pai a hong sawl, nopsakna i zonna tua mun sia zo. I thet zawk ciang in a, tu ni Topa in a hong sam kik. Ka nung zui tan hong ci. Peter zong, a it teng theampo, ama i thalo teng theampo. Nopsak theampo, a nga laitak lian in a, ka nung zui tan ci zong teng zui zo hi. Nang le kei, ama nung zuina sia, a man zong, te sia i ki sit tu thupi ma. Ciang na kha le be i ngaisun kik tu kha. Topa Yesu in Peter zong tua ma, zui tu na pai na ci sia. A khantawn sung ah, ama i kol la pa a cien le na, ama i nuntakna, Galilee tuili sung ma so hi. Nang le kei i nuntakna sung zong ah, Pathian thu sung ah i nuntakna sia, eima i cien le na sung sia ma thupi. Ci nopna, i minam sung thupi le. Peter zong tua tuili sia sung ah om sia sung ma. Hi in a, pawlkhat in a Topa Yesu in missionary ci sia sia, Kawlngam ma ka om lai. Kawlngam om, America om, America om sung ma. A mun dang ah Japan ah mission seam na, Africa pai tu maw, Senngam, Korea pai tu maw, hi tu. Tu ni i omna mun, eima dai wai sia sung mama, Pathian thu, ama thu sia sia i son, te sia sung mama i sep ol hi ci na. Te sia hi le, eima tu bek hi ngawl ta tam tam tampi, ngasa man pan mihing tampi te a man sot. Te sia u, Siyin pawlpi zong, Siyin min taw a Siyin pawlpi i phut sia sia, te sia eima sung ma, eima yin ne ya ci, eima cien le yin ne ya sung ma, tu ni in a, siang pi ni khat sim te i. Hi in a, koi sung pawlpi bang ci khawng, ki hel mawnmawn ci khawng te sia, Kawl te, khamtung te, Kawl kam pau, lu la ka wi wi. Son sin nai ton bu. Lai Thiangtho na sung pan i ngaisun. Eima sung sia, eima sung ma, eima sung mama na i sep kul. Te sia sia in te a cin zo ne kul. Te sia in te a nasep ta. Keima ciang na mun hi ciang, mun dang hong sawl ngawl, missionary ci khamtung ah, missionary ci sia lu ka le kha no na sung pan sia, te sia sung ah, le nga no nga na sung ah. Missionary sui lo ci ciang a, khamtung pan a Kawlngam pai tu, Kawlngam pan ngam dang pai tu, ka pa sun dai o ci maw. Topa Yesu in a, Judea ngam pan a, Samaria ngam ciang a, leimong dong a pai tu, ci bang ma te, missionary ci tu bo pai. Le tua hi ta ciang in a Topa Yesu in a nungzui Peter a sam laitak in a missionary ci sia. Tua hi thu na pai tavun ci sia sia, eima sung ma, ama sung ma, ama cien le na sung ma, ama nuntakna dai wai sung ma, tua Galilee ai sung ma pai so le. Tuipi dang pai so le tang mo le. Te bang ma, tu ni ei teng theampo sia. Tu ni dong in a ci sung ma, pawlpi sung ma tum ceng le ci sia ka po. Eima sung ma, ki sung khum te, te sung pan ma, eima sung pan ma hi kul. Eima sung kisam ni nge. Mun na kisam na ci bo, ka te eima kisam hi. Hi in a, Topa Yesu hun lai in a en leang, Jerusalem pan in a pek tham na pai sia. Jerusalem bek ma te thupi sa. Kum pai, ni nga sung bang te ma te Lai Thiangtho sim na, an zong tang hi. Te sia sa poai sia tu dong ma ke bo lai. Jerusalem mun theampo be, Jerusalem bek ah Topa om sa, tua pai nuam to to po. A khakbel ciang a, Jerusalem biakinn te sia, 70 AD khawng ciang in a, Roman kumpi te in a tua sat thap ciang. Te te koisung theng ziam ci le, leimong dong theng. A hi in a, tua sung ah, ta sia ama a pusuak te in a Topa a sung sia sia kicing zo hi ta, te ta pusuak te suakna sia, kha bei, ei a puasang ah pai tu bek i ngaisun. Amate sung ah, a kicing om zo hi be. Ei sia eima sung ah ma tu in a kicing ngawl lai kom, ei na ta ci sia mun dang hi ngawl a, eima sung ma hi. Hi in a tu ni, eima sung mama zong tua om teng sia te, eima ko le ba na cin di ti a kho. A puicing, a cialcing i hi tu sia te thupi, i pawlpi sung ah i kalsuan tu sia. Tua sung ah, i ki pu doi, i puak thei te, ki mu thei te. A pua a ki pua sia, i pua ki mu thei sia, a thupi bel hi bo. A sung ah sia thungamtatna pha tu. Tu in a, ya khong pa no na, ngamtat pha, ngamtat pha vun ci o, mi be te sia zong, keima zong ngamtat pha hi tuan o. A ngamtat pha te sia ki mu thei sia phatna sia sang in a. Tu ni Topa Jesus i phatna sia, i sung tatak ah khan yu na i nuntakpui te sia thupi bel. A puatham ah phatna teng, a ki mu thei teng, a ki za thei teng, cin a ki tham thei teng sia taw a ngawl a, a kilawm a hong mu na sia te sia thupi ngawl. Topa na a kilawm takpi sia i thinsung ah hong i nge. Tu ni i nuntakpui lo nuntakna sung ah Topa bi bi ki them ton tu i zo. Topa i tham sia bang ziam ci le, i puan cin te na, a pha na mu le ci, a pha na ki om le la ziam. Topa na a sia hong ngi ne. Topa kung ah eima i ki po phat na tu le, tu ni Topa Pathian na thupha hong pia. Andrew ci, David, sorry, Peter tu ma. Ama i kisap bel sia a ci mapi ama, eima zong America theng sia. Ko ngam pan a kisam bel i sa hi ci na mun sia, tu ni na, tu na hong pai na mun tam peuma la America theng le nuam ba ci a. A nuam maw sia ta ka dai ba nuam, tu ni muan mong na mun sia zong a theng sa hi. Nuam zong sa hi. Tua sung ma tu ni na, eima te sia, i nopna sia tung ah kisak theipui thei ngawl. Kisapna sia Pathian sung ah nuntak sia. Tu na pawlpi khawng te na, u po na ngamtatna, mun na khawng ki lo ki thei le, hau nuam le zong, tam ya khawng tai lo ki tai ki tu hau thei tu le. Te sia hi ngawl. Inn sung ah nopsakna te sia, i nuntak dan khawng, a fashion a bang, i lifestyle ci te sia sia lai ke pai tu ngawl. Inn sang ah om khawng teng ki no nge thak ke America theng zo te teng hi ngawl, tu ni. I mipui sung, i mi sung, noma zong a be ngawl a, mi i mi om na thiam ho sung sia sia i hin na. Eima teng ma a kisam bel. Kam tu mi te sung ah, ei Sizang mi te Topa bia cin tu za ma sim le kum 100 cing zo ci. Ci ke, ei cin ki sak theipui bel. Ei na te sia sia, a koi sung ziam ci le na, a pua yan hong ki mu te, a tungtham hong ki mu te, midang te hong mu te sia, a sung tatak sia bangma hi ngawl lai. A sung tatak sia a hawm bebek. Tua kon na i sung ah sia Pathian kammal taw dim ki tong, Pathian kammal sia sia a tha i nei thei natu sung na. Topa tung ah thu ki ngen sia tu na, tel tong Pathian kammal. Tu ni tu zing ah ko le sia pa i hong ci bangma. Ne zang ni sa ni ngawl ziam ci. I zang ni sa sung ah bang hang nung tong ngawl ziam ci sia. Tu ni ne zong ki a kammal sia thu zaw thu don tong. Tua sung ah thu bel sia Jesus Topa ama, ama kung ah nuntakna, ama upna hi. A pua yan sia taw upna, a sung tatak sia taw upna. A tha na hong dim tu a, ma lam sang kalsuan le tiang po zong. Pawlpi sung hi zong, a pua sang hi zong, leitung nuntakna sia hi. Ama sung ah om bangbang lungkimna sia. Tu ni ei tu kisam sia sia, Johan Lai Thiangtho sung ah Topa Jesus hong ci, no sung ah kilemna ci ve, nyein chan ci maw, peace ci ve, lungkimna kong piak te sia sia mihing te hong piak bang hi ngawl hi ci maw. Te sia thupi bel hi tu ni. Mihing te hong piak te lungkimna sia hi ngawl la. Tu ni ko khawng, sia khawng te khan ve sia. Mihing te piak te sia mawkmawk hi ve. Lap kip khawng, ip ko li li he le wai. Hi na, te sia thupi hi ngawl, mihing te piak te sia. Pathian hong piak sia sung ah a lungkim hi po le te sia sia thupi. Hi na, tua Pathian hong piak sia sung lungkim le sia sia, Lai Thiangtho sung ah om bangma double blessing ci. Lai Thiangtho lui sung ah om. Elisha na Elijah tung pan double blessing tha na. Timoti Lai Thiangtho sung ah Paul lui na ci, pa tang na, a uk su, pawlpi kem sia te hi sung. Pawlpi upa te hi sung, tua sung ah siam te na thupha thuap ni sang tu kilawm hi, te sia sia Pathian tung pan pai sia, mihing te tung pan a piak te sia, mihing te pan a san te sia ngawl, Topa na tu ni na i om, a om bangbang in a lungkim sak sia. Tua lungkimna taw om a, ama nung zui, ama sung ah kalsuan i tu hi, Topa i deina hi. Te sia tu ni na a tham na po tek tong ci na kei tu za a ta na zang i tong. Topa na thupha hong pia tahen. Amen.